आओ, आओ, सस्ती ने सुंदर ने बढ़िया राख्या ले लो, डोरा थी लगाई ने स्टाइलिश तक सब राख्या आपणे पा। आओ, आओ काका जी, बोलो, कई दूं? ए, 2 किलो गुलाब जामुन ने 2.5 किलो मावो पैक कर दे फटाक थी। अरे काका जी, यहाँ तो मावो ने गुलाब जामुन नी मिले, यहाँ तो राख्या मिले, राख्या। तो थारे बेटी का बाप, या राख्या की दुकान पे मावो ने गुलाब जामुन लेवा आऊंगा कई? राख्या तो लेवा आऊंगा। अरे काका जी, घणी बढ़िया दुकान पे आया थी। शामगढ़ की सबती सस्ती ने सुंदर राख्या की दुकान है। यहाँ स्टाइलिश ने डोरा वारी ने गादिया वारी सब तरह की राख्या उपलब्ध है अपने यहाँ। ए दादा, ए चमका वाली राखी है कि कोनी थारे पा? अरे है नी नाना, सब है आपणे यहाँ। ए छोरा, लीला पीला लट्टा वाला, यो छोरो पैसा देगा कि मूं दूंगा? मने बता नी राख्या। अरे काका जी, तो बताओ नी, कसी राख्या चाहिए थाके, फटाक ती निकाल दूं। अरे नाना, तू एकादी राख्या बता तो सही, आखा घर का आया मी, देखी लांगा, जो आछा वेगा वी ले लांगा। ओ काका जी, बात है कोई स्टाइलिश राखी वा, लीला लीला डोरा की, पर मात्र 250 रुपया की है। हाँ? अरे बापो, 250 रुपया की राख्या? हे दादा, ए, के होनो जवारा तो जड़ी मेल्यो कई इणमें, 250 रुपया की राख्या है कि सस्ती होता सस्ती। अरे भाई जी, 12 महीना को तेवार है, यहाँ तो पया मत देखो। अरे हाँ काकी जी, थी आगे आओ यार, थी समझदार लागी रया मने सब में थी। आगे आओ, आगे आओ, थी राख्या देखो। हे मारो बेटो, अब पिंदे आवेगा देख तू। करे नाना, ये राख्या ये पड़ी कतरा की? अरे काकी जी, ये तो बस 200 रुपया की है, 200 रुपया को पैकेट है तो पूरो। करे नाना, काकी जी, काकी जी केतो जई रो ने बाटली में उतारतो जई रो। 200 रुपया की के राख्या वे कई? मैं पहला है नी, 5-5 रुपया की राखी लाता ने पूरी राखी मन जाती माके, ने अगले साल भी काम आई जाती। अरे काकी जी, वो जमानो नी रह्यो अबे, अबे पैसा लागे। तो पैसा दई रिया मी के, बना पैसे थोड़ी ले जाऊंगा कई। अरे काका जी, ती कैसा मक्या में जो करड़ा करड़ा वीडियो का हो, हैं? वो मक्यो कही रियो का रे, हैं? ले चल तू, अपने दूसरी दुकान पे ते राखी ले लांगा, नरी दुकान अपने शामगढ़ में। अरे यार काका जी, कसो कही, हम ना मानो यार, 12 महीना को तेवार है। अरे 200 ही मत दीजो, 250 रुपया दे दीजो। अरे मारे तो लाइटा वाली राखी चाहिए नी। अरे नाना, है नी, तू तो ले ले, ले ले, 50 रुपया की जगह में ली एक राखी। कई ले ले, हैं? 50 रुपया खाने की, यहाँ के रुकड़ा पे पया लागी रया कई? आओ आओ, कार्या का भाई जी, आपणे दूसरी दुकान पे चला, ये तो महंगी महंगी होता जई रो ने। चलो। अरे काका जी, काकी जी, अरे क्या जई रा? अरे ये आपणे ऊपर माथा पे लागी री नी, अरे 50 रुपया में 50, ये राख्या ही। ओ मारे तो लेणी कोनी अबे। अरे 50 भी मत दीजो यार, 40 रुपया दे दीजो, असो कई करो यार, बोनी तो करवा दो। ए, देख नाना, 30 रुपया में दई रियो वे, पटी री वे थारे, तो दई दे, नी तो नरी दुकाना पड़ी तो। अरे यार काका जी, असो कई करो यार, 12 महीना को त्योहार है, मारे भी घर राखी यार, असो कई करो काओ, हैं? नानो थाके न्यारो लाइटा वाली राखी मांगी रो, नाने तो राखी देवाड़ो। अरे यार, मारे तो राखी चाहिए रे, लाइटा वाली, ने हंडे हंडे वा राखी, स्केल वाली भी, जो हाथ पे भड़को ने बंदी जावा वाली भी चाहिए रे मारे तो। छोरा, ठंका मत पाड़ यार रोड पे, कणा के देवाई मेलेगी नी, तो राखी पाती जगह थारे, देवाड़ दांगा तो राख्या। अब मु तो बार के बार लऊं, मारे तो लाइटा वाली राखी चाहिए। अब मु तो यहाँ ही बैठू हूँ अबे। छोरा, छानो मानो उठी जाजे, ये तो घर जाइन जो मने हंजवारी ती थारे राखी मनाई नी, तो राखी बंधावारी कोनी रहेगा तू। उठ जाए ती। हाँ, मारे तो राखी चाहिए लाइटा वाली। ओ, ये बोनी की टेम पे ही ऐसा लोग आया हो। में में लड़ी रिया ने राख्या नी लई रिया। ए नाना, एक तो लाइटा वाली राखी दे दे, ने वो जो 40 रुपया की तो राख्या होतो ही रोतो नी, वी दे दे और। अरे काकी जी, यूं कई करो यार, 40 रुपया में कई राखी मने के यार, 12 महीना को त्योहार है, ऐसो कई करो यार। वाह, वाह, देखवा दे तो, माके तो राखी लेनी कोनी, दूसरी दुकान पे ते ले लांगा। हाँ, मारे तो लाइटा वाली राखी चाहिए। अरे वाह, वाह, ले जाओ यार। दर्शकों, राखी की बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सबे। ने वीडियो कसी लागी आज की, कमेंट में बिल्कुल बताजो। ने चैनल सब्सक्राइब कर दीजो। अरे, मारे तो लाइटा वाली राखी नी ली।